پڑھی لکھی خواتین کے لیے یہ دوسرا ٹاسک ہے، جنہوں نے کنٹینٹ رائٹنگ یا فائیور پہ کام کرنا ہے عید کے بعد۔ آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا کہ جی میل بنا لیں۔ آپ نے جی میل بنا لیا ہوگا۔ اب آپ کا کام ہے کسی دوسرے جی میل کے اوپر میل سینڈ کریں۔ لیکن کیسے؟ کوئی فائل اٹیچ کر کے آپ میل سینڈ کریں۔ تو مطلب، آج کا دوسرا ٹاسک کیا ہے؟ آپ جی میل میں کسی کو جی میل سینڈ کریں اور اس میں اٹیچمنٹ سینڈ کریں۔ اٹیچمنٹ کیا ہو سکتی ہے؟ کوئی ورڈ کی فائل ہو سکتی ہے، کوئی تصویر ہو سکتی ہے، کوئی ویڈیو ہو سکتی ہے، کوئی ٹیکسٹ فائل ہو سکتی ہے۔ کوئی بھی فائل کسی دوسرے کو میل پہ سینڈ کریں۔ یا دوسرا طریقہ میں یہ بتاتا ہوں کہ آپ میل میں کمنٹ کریں، پھر آپ ایک دوسرے کو، سوری، آپ کمنٹ میں اپنا میل سینڈ کریں اور ایک دوسرے کو آپ اٹیچمنٹ سینڈ کریں۔ خیال کیجیے گا کہ اٹیچمنٹ میں آپ کی پرسنل کوئی تصویر نہ ہو، کوئی بھی جنرل تصویر یا فائل سینڈ کر دیں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ آپ کو ای میل میں اٹیچمنٹ سینڈ کرنا آتا ہو، کوئی بھی فائل آپ اٹیچ کر کے سینڈ کر سکتے ہو۔ یہ آپ کا دوسرا ٹاسک ہے، آپ اس کو کمپلیٹ کریں اور اس ویڈیو کے کمنٹ میں آ کے بتائیں کہ آپ نے کر دیا ہے۔ ڈن لکھیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹاسک ہیں، عید تک ہم نے یہ کمپلیٹ کرنے ہیں۔ اور خاص کر وہ لوگ جو ٹیکنالوجی سے اتنا اویئرنیس نہیں رکھتے یا استعمال نہیں کرتے، آپ دیکھیے گا، یہ جو 10، 12 ٹاسک ہیں، یہ کرنے کے بعد آپ بہت فرینڈلی ہو جائیں گے اس سسٹم سے۔ جو چیزیں آپ کو پہاڑ نظر آتی ہیں نا، وہ آپ کے آسان ہو جائیں گی، اور یہ چیزیں آپ کی روزمرہ استعمال میں بھی ہوں گی۔ آپ آفس میں کام کرتے ہیں، آپ کوئی اور کام کرتے ہیں، تو یہ ای میل بنانا، ای میل سینڈ کرنا، فائل اٹیچ کرنا، یہ آپ کو ہر جگہ پہ کام آئے گا۔ مطلب، یہ ہماری روزمرہ کی ایکٹیویٹیز جو ہیں، وہاں پہ بھی کام آئے گا۔ خیر، آپ یہ ٹاسک کریں، ٹاسک کرنے کے بعد کمنٹ میں آئیں، ڈن لکھیں، پھر اس کے بعد میں آپ کو نیکسٹ ٹاسک بتاؤں گا۔